Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 24, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu, CDF Hualngo HPO a mualpho, CDF Daai cun nasa tukin mipi an hrem, bom pal nganak in Chinmi pakhat nunnak liam, Kalay khawpi ah thil man a kai, Iran in Israel ralrinnak an pe ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Hualngo HPO a mualpho. Chin ramkulh sungah hrambun in a tak i ralhrang dotu le khawpi la theitu CNO, CNDF cun rit theih si ruangih an kaihmi cu fimzirnak lam i board member a si lo. Amah ten tlawng a din i CNO fimzirnak tlawng thawn zianghman a pehpar aw lo. A thil tuahmi le CNO, CNDF in pehpar awknak a nei lo. Hi vekin dik lo zet i thuphan tom tawlhawp puh awk men cu pawlkom pakhat le pakhat karlak ah buainak luarter sinsin theitu a si, tiah a hnuai lam vekin thusuahnak an tuah. CNO, CNDF i an thusuahmi sungah cun Falam peng Rihkhawdar khawpi number 2 veng sungah ralhrang council pawl in umhmun a rak khuar lai, 2022 kum lai ihsin an rak onmi CAS, Vobik Phunsang tlawng le 2023 kum Kawhram pakhat i an onmi phunli tlawng pawl cu Chin National Organization board member pawl i theihpinak thawn onmi tlawng a rak si. 2025 kum May ni 22 sun online social media cahmai parah HPO Hualngo ram in rit theih si ruangah dam buartertu a si ti an hekmi le an kaihmi i pasal Saya Ngun Sui Thang hi Chin National Organization, CNO, Education Department thawn zianghman pehpar awknak a nei lo. Anih hi a tlun i tarlangmi phunli tlawngah 2023, 2024 fimzir kum le 2024, 2025 fimzir kum sungah zaanghlei cawi in hna rak ṭuan dahtu a si i, 2025, 2026 fimzir kum ah cun a tlun i kan tarlangmi tlawngah pehzom in hnaṭuan dingah dilngennak a tuah nawn lo. Rit theih si an hawl hmuhnak TPC i nursing tlawng khal amah pakhat i hohanak in onmi tlawng a si i, Chin National Organization board member dinhmun in kan theihpi lo vekin CNO thawn zianghman pehpar awknak a nei lo. Tui an hawl hmuhmi rit theih si le rit theih si ruangih an kaihmi hi Chin National Organization, CNO, Education Department thawn zianghman pehpar awknak a um lo. Chin National Organization le Education Department hmin siatter duh ah tum hrim zetin a dik lomi le thuphan tom thawn in hek duh ruangah a si. Online social media cahmai par i kan hmuhmi video file sungah ralthuam kai pawlkom pawl cun tualleng nauhak pawl hmaiah rit theih si pawl ong in hliakhlainak an tuahmi le fimzirnak tlawng le a kiangkap pawl i rit theih si an retmi pawl hi a rapthlak zetmi hmalaknak pakhat a si. Cuti a si ruangah tu vekin a dik lomi hekawknak le sual puhawknak ruangah ralthuam kai pawlkom karlak ah a ṭul lomi buainak a suahter thei tlunah a dikmi federal democracy fimzirnak fehpi dingah dawnkhamtu a si thei ruangah nasa tukin kan dokalh a si, tiah CNO Education Department cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi thu ah Ṭiau i um tualsung mipi hriakkhap pawl cun Falam mi le sa an kaih cun CNO, CNDF hmin an putter men i CNO, CNDF dinpitu khal an kai men. Anmah Hualngo lakah rit theih si hmangin zalen zet i sumdawnnak tuahtu minung tampi an um. Rit theih si an kaihmi cun lungawi a um tuk. Asinain CNDF puhsiatnak men i an hman cu riahsiat za ngaingai a si. Ṭiau i umtu pawl cun kan thei fiang tuk ko. CNDF pawl thawn pehtlaih awknak an nei lo. Tufang cu Falam mi le sa kaih le CNDF thangsiat cu an hnapi bik a si, tiah Ṭiau i um tualsung mipi hriakkhap pawl cun an sim. Cuvekin CNO, CNDF i Vice President pakhat Salai Peter Thang cun Chinland Council hnuai ralthuam kai CDF Hualngo, HPO ralthuam kai pawl dinpi in online social media cahmai parah thudik lo le ṭambul nei i thuphuang ṭheutu Zofa Journal hnenah hitin ralrinnak a pe. Tui caan hi ralthuam kai pawlkom pahnih karlak ah kan thinlung sung i pangpar a par rero lai caan fang a si lo. A dik lomi thuthang, a fiang lomi thuthang pawl cu pawlkom pakhat hmin bun tahrat i na au khuami pawl ralring nasa aw. Pawlkom pakhat hmin siatter duh rori in a dik lomi na ṭongkam, na cangammi pawl parah nikhat ni ah nangmah rori in ziangkim ṭuanvo na la thluh ding a si. Na cangammi le na ṭongkam parah nangmah rori i ṭuanvo na lak ngam a si ahcun pehzom in ngan hre aw, tiah CNO, CNDF i Vice President pakhat Salai Peter Thang cun Zofa Journal hnenah nasa tukin ralrinnak a pe. CDF Dai cun nasa tukin mipi an hrem. Chin ramkulh Paletwa peng Wanchong Wah khua ah Chinland Council kut hnuai ralthuam kai, CDF Dai ralthuam kai pawl cun lo thei loin ralkap ṭuan dingah tualsung mino pawl an kai i mawhnak nei lo tualsung mipi pawl khal nasa tukin an hrem, tiah tualsung mipi pawl cun May ni 23 zan lamah an sim. Hmunram um ṭuanvo neitu pawl i an sim dan vek a si le a liamcia March ni 1 sun ah CDF Dai ralthuam kai pawl in lo thei lo i tualsung mino an kaihmi Chin ramkulh Paletwa peng Wanchong khua i tualsung mino kum kim hrih lo kum 15 mi cu April ni 7 sun ah kem suahsan in an tlan ruangah ṭuanvo neitu pawl cun an nu le an pa pawl cu April ni 10 sun ah an kem ah hruai nasa tukin hliakhlainak an tuah hnu ah an hrem. Innsang nu le pa thinphang mangbang in May ni 20 hmin khenmi catlap thawn CDF Dai Brigadier Commander hnenah ca an kuat i lo thei loin ralkap ṭuan dingin an kaihnak sung ihsin a tlansuaktu minung pahnih hi kum kim hrih lo kum 15 fang lawng an si. Kem suahsan i tlansuaktu tualsung mino minung pahnih pawl cu tuisun ni tiang an pehtlaih thei hrih lo. CDF Dai ralthuam kai pawl cun kum kim hrih lo nu le pa pawl cu a liamcia May ni 9 sun ihsi khan nili sung khui hman feh thiam loin an ke thawn an hrenter tlun ah nasa tukin an vuak velh ruangah tui thil thlengmi thu ah a ṭul vekin hmalaknak nei dingin CDF Dai Brigadier Commander hnenah thuhla an thlenmi a si. CDF Dai ralthuam kai pawl dinhmun in hi thil thlengmi parah ziangtin hmalaknak an nei ding timi thu ahcun zianghman thusuahnak an tuah hrih lo i lo thei lo i kaihkhih tong kum kim hrih lo pawl hrang khalah ruah harsa za ngaingai an si i kilhimnak hrang khalah thinphan um za ngaingai an si, tiah hmunram um ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Thil thlen dan tla cu a hnuai lam vekin a si. Chin ramkulh Paletwa peng hmunram pahnih Dai hmunram Wanchong khua i tualsung mino pakhat cu Chinland Council hnuai ralthuam kai, CDF Dai ralthuam kai pawl in nasa tukin an hrem i khui hman vak thiam lo dingin thingkhermi ah a ke an hrengter. A liamcia April ni 7 sun CDF Dai ralthuam kai suahsan i tlansuaktu kum kim hrih lo minung pahnih cu puhmawh ah hmang in kem suahsan i tlansuaktu tualsung mino pakhat tu sawn i innsang cu May ni 9 sun ihsin May ni 12 sun tiang CDF Dai ralthuam kai pawl umnak Nui U kem ah hruai nasa tukin an hrem. Kum kim hrih lo tualsung mino minung pahnih cu a liamcia April ni 7 sun ah a rak tlan, tiah April ni 10 sun ah khan Nui U kem ah thuhla an thlen. Innsang nu le pa pawl khal in an fate pawl cu inn an thleng lo, tiah an sim. Cuih hnu May ni 8 sun ah Nui U kem i CDF Dai ralthuam kai pawl cu khuasung ah an lut. Innsang pahnih sung i innsang khat tu cu khuasung ah um loin khual an ton laifang a si ruangah innsang khat tu cu an kaih hnu ah tu vekin nasa tuk i an hremmi a si. Sualnak zianghman tuah lo, dan buarternak zianghman tuah lo nain Nui U kem ah dik lo zet i an kaih hnu nasa tuk i an hremmi parah nasa zet i hliakhlainak tuah dingah le a ṭul dan vekin hmalaknak tuahsak dingah CDF Dai Brigadier Commander hnenah kem suahsan i tlansuaktu le an hremmi innsang pawl cun May ni 20 sun ah khan thuhla an thlen. Kem suahsan i tlan CDF Dai ralthuam kai pawl in lo thei lo i an kaihmi minung pahnih hi 2025 kum March ni 1 sun ah lo thei lo in ralkap ṭuanter ding i an kaihmi Wanchong khua i kum 15 fangmi an si, tiah buaipitu pawl cun a tlunlam vekin thil thlen dan an sim. A tlun i kem suahsantu kum kim hrih lo tualsung mino minung pahnih le innsang nu le pa tiangtiang nasa tuk i an vuak velhmi parah thufiang fai thei dingin CRC, CDF Dai ṭuanvo neitu minung pahnih hnenah pehtlaihnak kan tuah nain tuisun ni tiang zianghman thuhla kan dong sal nawn lo. CDF Dai ralthuam kai pawl in lo thei lo i an kaihmi kum kim hrih lo tualsung mino minung pahnih le nasa tuk i an vuak velhmi innsang hmin pawl cu kan thei nain kilhimnak ruah ruangah kan tarlang lomi a si, tiah Kimu Media cun an sim. Bom palnganak in Chinmi pakhat nunnak liam. Chin ramkulh Paletwa peng sungah ralhrang kawngsil pawl i kamtami palpuak bom palnganak ruangah tualsungmi mipa pakhat a nunnak a liam i minung pakhat in hriamhma a ngah, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Bom palnganak ruang i nunnak liamtu hi Ceudaw peng Waping khua i U Uinai kum 46 le hriamhma ngahtu hi Minpia peng Minphu khua i U Cawhlai kum 38 pawl an si. Anih hi Chin ramkulh Paletwa peng, Chin Letwa khua i hna ṭuantu pawl an si i, May ni 22 zan lamah ralhrang kawngsil pawl i umhmun rak khuar lawknak Chin Letwa kem kiang i hmehhang an hawlnak ah tuvekin vansiat thlak zet i, palpuak bom an palnganak a si, tiah Paletwa tualsungmi pakhat cun Nia Uya hnenah a sim. Kali khuapi ah thil man a kai. Sakai ramṭhen Kali khuapi sungah innsaknak bilepmi, cement pawl a cem zo ruangah bilepmi dip khat ah Kawlram tangka 70,000 tiang a man a kai ruangah minung pakhat in bilepmi dip nga tiang lawng lei an siang thlang, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Kalay khuapi sung tualsungmi pakhat cun bilepmi dip khat ah 70,000 tiang a man a kai nain duh vek i lei ding khal a um lo. Ni hnih hrawng a rei hnuah 5,000 hrawngah a man a kai i, ni thum a rei hnuah neta 5,000 ah a man a kai lala. Kawl titoih puai hlan ahcun bilepmi dip khat ah 35,000 fang lawng a rak si nain tu ahcun 70,000 tiang a man kai. Hrekkhat dawr ahcun bilepmi an nei nain a man a kai tuk ruangah an zuar nawn lo. Tuih hnu khalah a man a kai vingvo thei. Mandalay linghnin tuartu pawl hrang bomnak petu pawl an tlun hnuah Kalay khuapi sungah thilri man nikhat hnu nikhat a man a kai i, bilepmi man khal a let rori in a man kai. Tufang ah Kalay khuapi sungah tualsung mipi pawl i ṭulmi thilri pawl cu dawr neitu pawl in khopkham in zuar ding an nei nawn lo. Innsak hnaṭuantu engineer pakhat cun furpi a nai thlang ruangah innsak hnaṭuantu pawl cun fur a thlen hlan i innsak ṭheh dingin nasa tukin kan zuam. Curuang khalah tuvekin bilepmi man a kaisonak khal a si thei. Vanruahti a tlak a si ahcun hrekkhat hnaṭuantu pawl cun an hnaṭuan an suahsan thlang ding. Cuticun amah kelte in bilepmi man pawl khal a ṭum sal thei. Tufang Yangon khuapi sung i bilepmi zuarnak dawr ahcun bilepmi dip khat ah Kawlram tangka 30,000 fang a si, tiah Kalay khuapi sung tualsungmi pakhat cun a sim. Cuvekin Sagaing ramṭhen Mingin peng Tasi khua le Minsu khua cu ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 10 hnak i mal lo an thi, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun ralhrang kawngsil pawl cun ti hrim rori in tualsung mipi umnak khua cu bat hrim in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi minung 10 hnak i mal lo an thi. Thil thlen dan tla cu May ni 23 zanlam nai 2:45 hrawngah ralhrang kawngsil pawl cun Mingin peng Tasi le Minsu khua cu raldonak vanzam thawn bom an thlakmi a si. Ralhrang pawl i bom an thlakmi ruangah nauhak telin tualsung mipi minung 10 hnak i mal lo an thi i, hriamhma ngahtu khal minung tampi an um. Hriamhma ngahtu sungah minung pariat pawl cu an hriamhma a biasiat tuk ruangah nunnak liamtu khal an pung bet thei, tiah hmunram um ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Iran in Israel ralrinnak an pe. Israel rampi dinhmun in Tehran an kah pang a si ahcun nasa tukin kan kap ve ding. A ṭul ahcun an ci tiang kan mit ding, tiah Islamic ralthuam kai a simi IRGC cun nasa tukin ralrinnak an pe. A liamcia kan dungzarh sungah khan Israel ralkap pawl cun Iran nuclear ralthuam retnak an kah puak tum ruangah tuvekin Iran pawl in Israel hnen i ralrinnak an pekmi a si, tiah AP thuthang cun May ni 23 zanlam ah an phuang. Israel rampi pawl in nuclear ralthuam kan retnak kempi an kah pang a si ahcun America dinhmun in hi thu ah ziangkim ṭuanvo an la thluh ding i, America rampi cu daan buartertu Israel ram dinpi in raldo bawmtu an si tiah kan nih cun kan pom ding a si, tiin Iran ramdang pehtlaihtu minister Araghchi cun a sim. Israel thawn rualpi ṭha le a naihniam aw bik ram a simi America le Iran pawl cu uranium thenhlimnak thu thawn pehpar aw in karlak ah hmuh thiam awk lonak le ṭongkam el awknak a suak i, a ra lai dingmi tlawngkai ni nga sun ah ram hnih karlak a ṭum nganak ah nuclear ralthuampi thuhla reltlangnak an nei sal ding. Iran ram pawl cun nuclear ralthuampi an tuah bet thu le ralthuam an tuah nawn lo thu an el i, kan rampi neihmi nuclear ralthuampi pawl hi raldonak hrang i kan hman tummi le ral kan thawh tum ruang kan tuahmi a si lo, kan ram kilhimnak hrang i kan tuahmi a si, tiah an sim. Iran ram pawl cun Zionist Israel acozah pawl i ṭihtarnak a si lo le dan le dun um lo i hmalaknak an neihmi hmuahhmuah kan dokalh ding i, kan sang let tengteng ding a si, tiah Iran ramdang pehtlaihtu minister cun United Nations General Secretary hnen i ca a kuatmi ah a ngan tel. Hi thu ah America rampi pawl cun nuclear ralthuampi retnak kah puaksak awk ti vek cu khuitawk ram an si hmanh ah kan cohlang lo lawlaw a si tiah an sim, tiin Reuters thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.